थ्व सफू पितब्वज्या वा पितब्वज्या ब्वति कयादीपिं हनेबहःपिं सकल नेपाल भाषा साहित्य यःमि भाजु मय्‌जुपिन्त च्वसापासापाखें नं दुनुगलं ज्वजलपा। छिकपिन्त लसकुस यानाच्वना। थौं नेपाल भाषाया छगू इलय् छपु बाखनं हे तसकं हे नां जाःम्ह जिजुजु बाखं च्वयाः अतिकं हे नेपाल भाषाया ख्यलय् बय्‌बय् जूम्ह बाखं च्वमि मय्‌जु प्रमिला साय्‌मिया सफू थौं तःदँ लिपा हे धइगु वय्‌कः 45 दँ 46 दँ तक बाखं मच्वसे सुम्क च्वनादी धुंकूम्ह खः। वय्‌कःया लुमनि वा ल्वःमन जिं धाये मफु। वय्‌कः जिपिं बीए जाँच बीबलय् नापं पासा खः। वय्‌कःया छेँ जिपिं कम्बाइन्ड स्टडी धाइ नि, यानाः ब्वनागु। व इलय् वय्‌कलं उलि बाखं च्वइमदी धुंकल। अले छकः पतिकं च्वयेमाल धाल कि खालि न्हिली, न्हिलाः पार याइ। आः थौं थ्वदँ थ्वदँ मछि लिपा, झन्डै 47 दँ लिपा वय्‌कलं हाकनं नं बाखं सफू पिकायेबहः जुइक च्वयादी धइगु खँय् नेपाल भाषाया यक्व साहित्यकारपिं पत्याः नं मजू जुइमाः सायद। अले वय्‌कःयात ग्वाकेगु लागि जिं म्हुतुं जक धायेगु मखु। वय्‌कःया ब्याहा जू इलय्, वय्‌कः इहिपा जू इलय्, व इलय् चलन हे मरुकथं नेपाल भाषाया सफू जक जिं वय्‌कःयात सिरपाः, क्वसः ब्यू। मेगु छुं हे क्वसः मबिसें छप्पँ सफू वय्‌कःयात जिं क्वसःया रूपय् बियागु खः, वय्‌कःया लुमं वा ल्वःमन। अनं लिपा वय्‌कःया पिदंगु बाखं मध्ये थ्व मिमल बाखं पौस व जिजुजु बाखं पिहां वंगु खः। 1094 दँय्, 1094 सालय्। अले नेपाल भाषाया ख्यलय् सायद न्हापां जुइमाः व मिमल बाखं पौपाखें पारिश्रमिक कथं मतिं 10 तका 10 तका दां ब्यू। अले नेपाल भाषा दकलय् न्हापां 10 तका दां सिरपाः वल। अले पासा केशव साय्‌मि, पासा राज साय्‌मि, जिमिसं थ्व काये मज्यू ध्यबा झीत जबरजस्तिं बिल। थ्व ध्यबा छेँ दुत यंकां जी मखु। अय्‌जुया फुकेमाः धकाः छेँ दुत महसें पिने पिने होटलय् वनाः नयाः फुका छ्वया। तर प्रमिलां अबलय् धाःगु शब्द छु धायेबलय् जिन्दगीभर जिं थ्व न्हापां वःगु पारिश्रमिक गनं हे छ्वये मखु धाल। वय्‌कलं व 10 तका दां गन तल खः न्यनागु नं मरुनि, मस्यूनि, तर लुमंके माल। व 10 तका दांया वय्‌कलं छु यानादिल खः। च्वसापासापाखें वय्‌कःया पलाः बाखं सफू थौं वयाः पितब्वज्या जुइत्यंगु दु। वय्‌कः साप हे भाग्यमानी। च्वसापासापाखें थौं तक 87 गू, 87 गू सफू पिदने धुंकूगु दु। उकी मध्ये न्याम्ह जक मिसा च्वमिपिं साहित्यकारपिं दु। न्हापांम्ह मय्‌जु प्रकाश प्रधानाङ्ग, मय्‌जु अनंलि पुष्पलता श्रेष्ठ, अले सत्यभामा माथेमा, मनदेवी तण्डुकार, न्याम्हम्ह प्रमिला साय्‌मि जुयादीगु दु। च्वसापासाया थःगु हे ख्वाःपौ, निलापौ, सितु दु, साहित्यिक पत्रिका। व साहित्यिक पत्रिकाय् मेपिं प्यम्ह मिसा बाखं च्वमिपिं बाखं पिदंगु दु, तर प्रमिला साय्‌मिया थौं तक उकी छपु नं बाखं पिदंगु मदु। अले वय्‌कःयात बराबर बाखं च्वयेमाल, बाखं सफू पिकायेमाल धकाः धायेगु झ्वलय् जिं वय्‌कःयागु बाखं मुंका तयागु खः। थौं आः पिदनेत्यंगु, पितब्वज्या जुइत्यंगु पलाः बाखं सफूया दुने 14 पु बाखं दु। व 14 पु बाखं मध्ये न्हय्‌पु पुलांगु बाखं खः। अले न्हय्‌पु वय्‌कलं न्हूगु च्वयादीगु खः। आः थ्व छिकपिन्सं ब्वनादी, यय्‌कादी, नेपाल भाषा साहित्य यःमिपिं सकसितं हाकनं छकः लसकुस यानाः थ्व झी पितब्वज्या न्ह्याका वनेत जिं छिकपिन्त इनाप यानाच्वना।